Hok bo so anu pinya sik ta ti won lok kia na. Anu pinya so ka dik ta ku. Aba so ka wata na ki. Oi yuk ki heng, oi op ki he so. Min ta, ta yuk so ki min ta he ki da so. Ka ya hui bok, ka ya mu bok, ka ya ngai bok. Ke sa the. Tu, a sa na ke ram na me ti ke so. Ni theli nang kho ti ha tin so ang kho san hak theda king kung oi. King oi se wa ka wa ta na king oi se wa ka ya bu ki unu i bang oi ki. Na ma ki bơ. Ka mak ke fata ka mak ke. Tu ngoi a hina aksun na belu. Tu phang lei sa, pale wa ne khu ku nga internet ngolu. Aksun na belu na nang thui lo phui a phui a am su ma. Ka ning ye ka na kite da aksu ka ti hu be nung. Okay, ka ning ye na ki ke na bi o ya. Aksu ka i ti wa ya nang, Aksu ka boi, ya, kei nu, nang a khona, am su ma, ka mu nei tu mat wek ki, ka mu nei i ti ki, i wek ki tia ka. Ngoi na yuk tu mat wek, boi. Ngoi uang oi mo ti le ka mo na bi ka ngai ngai, sun de nok sunga. Nang a yuk, nang oi tia ka sing no ka se. Am su ma, ka mo nei wek ki. A tu nang oi ka ni ngai sak, na i bu lo wai, boi. Okay, okay, wala mo ni, okay. Ngai lima na ve kong, nim nat e to khai mo, ti lu ka brang ma ti. Am ning mu na a so ta, na nam ni to khai mo, ti lu ka brang ma ti. Ka na khai ba yo. Ka ning sum lak ki. Ning mu lu na kan lu kong. Vei tam la ni. Tu kan da hum long tui ye ye. Phei la ma. Ling khum me kong. Ahi nang, nang oi boi. Kiang ani. Am su ma do kita ka pui. Ahin, sua kang ya deng ki, u te, te, sua ta am kak sing te. Alo, su te, te, so, ko, so, ba, lo, am, te, te, khoi kong no, wa, ngai hup ki, ti chen, ni dang oi, khansa hup ki, ngai khai hup ki no, ang ngai e so hat, wa, uang, u na yuk, u na am su. Wa nya sen sen, nok thu ka yum ka sai ko, kung ka mot kung. Alo, kana, wow. Ai na phela, edit e be ye na, a poda pung kung edit ye na tum ho, a poda culture, me me, pita, ya ye na, background dok ya, ya ye na, sen, edit e be ye na, online kana, social media bo kana, ndai ke khokon ka ya mu cha, iya, copy phit e pa, copy na, copy na lo e, pain sen, mu pain, kok thơ ha na sai pa nya, iya, yi mu, sai bon. Ta ga, i ni ti ga ni, na, i ni ti ga ni, ngai e hu, ngai e hu sak, chwa da, si ta na mi ta te te da thon ya na, na lu a, a so ai e se e hu, a po ta pok cha, pok cha ke. Pok cha ke. Wa, a sun ni a ti ka ta, i ning oi om tu khang no ngai wa ya wa bai tin sin, wa i ho wa. Aning ngai e wai wa bo lang u no am. E bo ta ke a soro ji. Nyama nai ngan le wa sen ta ta kan ta. Boi, ka uang oi ke ang oi ba nya. Ni ni tai ani a tu ani sut e lo ke ka le ta sa bo. Ti si ta na na ve bi do ke. Na lo bo. A u no bi a hlue ya ta. A tu khu ta om nin da ve lu ya jo. Bo ke bo im han ki ti ya. Hai nang oi sen. Kei nu bi am su ma, ka hlui, a ti cha, ka ngai lo, a tik pe am su ma bek ke boi. Mat, as in, good job, boi. Congratulations, be ta. Thank you, Papa. I kon, i ang, oi ang khona yuk ta ap sing de nang. Ka mat am ham ha ya ya, a hinang oi zen. Ta totally, ka mat na bi ka yum. Soro. Soro, okay. Ba na phit boni, na boni pata, na boni, okay. Tu ngoi khuda, a hin nang oi, nang a yuk tia. Kang a wan na ta ka ba lung nuk sing kaya chin ya ka pik. Ke ya mo zoi pik, zoi ki bi be poi kai. Ke ya mo. Oh, ani ya yuk poi, ani ya ngoi. Oh, adu ngoi ku mane. Na anu bing ya ning, ning ye kai na pui ki. Da kung piu pi me. Ni pui he ak no be kai ni kep ke. So ro, ai nang oi ba te sa hok mo ngoi tu da na. Na yuk lo yang, na yuk thet lo yang hok mo. A sin yom the sun. Ai nang oi su. Oh, yeah. Ingtia Father's Day ti kei se uam, Myanmar pi a ka su. Tung le yok kei pak te, Myanmar pi a ka, tung le yok kei pak te su. Ta yok su, a ima pang, a sama pang, pa lok ke. Kei ni ta, ta cho su, a luat, lu luat, lu pio. Tuma su ing thong cha pang ke, pa lok, pa ha ke. A sun sun no. A pong mana, kei ni he lu lot lu pio, kei pio son wak sen pe am pio son ko. Polung kan wa so, a social game lu, tumo social game mang ko so kana, sport. Akasa i piang ko be am be. Am pio moi ko, am pio pa ko, am bon san ko. San lo ga, im pui so nga yit ke, asana so ya nga yit ke. So, asan kabu e nak so hada, asan kamu e nak so hada. Message, ne, message ai na, ti chen pa ke, a chong ya, ne ne pa lok ke. So, ka luk chok asan pa lok ke. Ta, ti chen bo wai ti hong ngai nung. So, asa ba, ai nak chang, ai na chong ta, ai ke puisa o so ai ba, in pui sum huk ke, ang nam sum huk ke, asa na ya sum huk ke tia. Sa ka yuk so hat so. Boi ke yu wa amu a, boi ke yu pong wa amu a. Ka khana ko, ka khana ko sa khamang sat ye na. Sana, KP talung aksenu, KP, keyboard talung, keyboard mat aksenu, pi yo ai hon nu kam hu. Asan akset ya na, kasan ta sup ke. Ngik kia moi lok ke. Asan akthai he nok tu, mi khaluk nok tu um do ti ka san so, kamon ne, te chan hi ye pin be ma ya na. Asan so ting teng, ting teng, KP ne, KP ang, asan ya khong hui te te, asan asa ta ka sum lo su bu ya na, tan sin. Tat ya na, ai ba, thon so hat ki, ti chen su thon so hat ke. To ti chen ta puk ni ti su, a thot lo huk sun su nung, am cha bo. 10 min 15 mi thong, pi kiak, kik sa. Tan kan na, ka man hom, pok cha bo khai ti hong ngai, na nang oi su. Ai ba, chang ak se, ka pu ya, a chong a ya ka yu ko thon ne na. Pok cha bo khai ti hong ngai, nim su wai ti hong ngai bo, nung sa. Complete lama kani pui he dai he ne. Ang oi ta puk na the ek khai, series ke thuk khai he. Ang oi ta puk na the ek khai episode. Lo lo se ha, a lo da kak sing, a sen kana, not film, ka thuk kho wai, a sen kana, lo lo se ha, po po pa pa ha, ta kha he, e nam the thon ya na, ta kha he, po po pa pa ham su hin wai, po po pa not film, a sen pi khai, a nang oi ba ve khai, a nang oi tu. Ka the so hat. Zana ku, sa tin ya pok ti ti wa ta khan, a lum nak sing ta ti he. Thu cha ke bang oi tu ma chu, tik ta la ti ya mo ya. A thon pok wai chu nang pi boi, a chang zo la. Am a thon pok wai chu nang pi, ngoi yuk wai ding pi, tan hin nim dot cha pi ngoi tu ma thang pi boi. Ti pa ta, ma ti pa ta, ma ti pa ta. Mot pi, anu ping ya za pi khun sik wan za ka na za. A thon lo wai a boi chu nang a su song e. A thon mai chu nang pi, tan hin nim to to pi sei dam ki ya, ong bang pi. A pi pi a hin nang oi, tu na ti na ka. Na yuk ak sun hin nang ing oi. I a khun hin lau gang na yuk ya nang, nang ko thang ma hin no. Ke ni su, a rung a, 2018 ti me. Oh. 2017, 18. Oh. Wai kang ngai. A zana, tu na ti sa, a zana, oi na yuk, India, cha cha chong na ba ko ya, boi. Oh, wow. Ani. Okay, wow. Okay. So, suma do ke, iya, ibo, na tu nge chin, ya, ani su, asa no a khu ve het ki so boi. Oi, khai na, khai ta boi. Sum khai wa no, a so sum khai, a khu sum khai, ta phe ta chong ping thei khai, so bi phat khai. Lo, lo ya ta ko lo khai. Mot pi chong ta bo. Ani ya, ani ya. Ke ve sum ya na. A khu su, a khu ani ya ta sum ya na. Na ili mo na ve kom, nim hat e to khai mo ti ya. Kang ong khai. Tu ko na, phung long tu ya, tu ko na, phung long tu ya, pe ya, pe la ma nim kum bek khai ni. Pek se a song ka pham, na tu sam pe lo ko pi, ni ko ma phua, ning hi ani koma pho kak thana pho mak tuna tia bo. Aza sata yo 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 sata ha cho ni. Aza lo wa, aza na theda ngai mu ya na, aza na theda pok khai ni tia ngai ya na. He thong ne wa rung a. He, covid kala ang song. Covid ke sa ang patet kia. Tati vari ang eve wa pho city tamong eve eve pho covid kala ang. Te chen ta pho, te chen mat be te aza release ka, ka release be te cho aza so. Kamon ne pok khai. A chang han wa ti khai hai. Chang na kera ambong anang oi so khai tia nga es uno ma psing ni. Uno ko sikha ka nga yang oi zua khai si tik ti hai. Asin, asin ni tu ni ning pi nang pi am ni kia bakho a soro ji, guru ji hai ni ti, boi le phiwa nge myo ji wai wai. Ani heng pi asak ma dro, ani tamai ngai yong tik ke, boi am bok khai ngai ang kho wa. Ana bok ke ani ti, mot no bien sien kung no ti cha. Hinang oi dang khono yum khai ni ti de bong wa asun am bok be tu ani ti boi. Amada kan ni moi ya bukta la ka ta kan de ya ti bai. Amada ti ti bai ni. Kan helung da awa ti bai sun. Tu cha ke. Asun na sa da sun ngoi nung se ke no. E bo, asun humi so a, a yi sa ve se. Pek se a diak sang luang kho da bok ya ka sa bai pek se ka vek su nang ban ya bo. Tuna ka sa, a yi sa ve se, a yi sa pho, a yuk pe mo dia, pi ka ngai. Da phe da bi, ngoi na yuk na kung, phe phe da khan za da ya, ki zo ik oi da. I a khu dia bi am na yuk bai ka, ka ni khu dia bi sa da am na the. A khu ma bi ki dia bi kung sing kia ka le zo. Phe phe sa lung a, phung mi zo ya, po mi zo a. A phu a bi ka lo ki, a yi sa ve, ve ki ni, a yi sa a wo ya, a thu a song the ki ni, nai ngan cha ve ki. Bai. Mot ko dai ho ya. Yi sa me kia chen nang oi nga yang ma ne, sim lo boi lo kia ne wa sai je. Ah. Pek se a song, ka pha ong. Na to sam pe le bo. Ni boi pa ve a. Ning kia nak sun a song bai ni. Ni koma a pho a. Ni kha nak um. Kau kha nak khai. Ning mulu nakam lukong. Kap kia. Kamat kung, kamat kung, Yiza ruba, Yiza tiang kota. Ti ja ka tak ti am ben, na ye ba sta ti ka ek se, chong ka ek se la thone, u a ching am pen hin. Mu mi sa ti su, nak sing ak sem, mu mi sa ti su, a ching pet kom bani ya, yang ko, a ja le, sa phat ek se, chong ka ek se thone, a zo, i sa ti yang ko nom, ti ja ta am be bu. Jo so. So, ni a po wa, kuma ki a po wa, so, na yang cha su no, ek ku a mom, girlfriend, i darling wa ti so la thon ya na. Yiza lu po, Yiza lu myu. Yiza pung sa na, tam hat pe na. Ra ka phan ti so. Kep ke, zun ni tek ta ka ti. Ku a po na yuk pe de nok sung a po mi so he, po ang he a po bing, sa dang kek, so hat ki pung sa na ka ke boi. A chong a ya ap sing ki na ta, pom i zon ang hi sum la ayuk pung zan a, a zun a pho khan za be de di se ano a phan di pung zan a bo khan za khai, elo we, a zun a wang wai khai, kep kep. Okay, zun a kang oi siri, ang oi om hi nang i khui lhok ta thuk na thuk kia na ma ta, person ne ang oi i khui lhok ta na thuk kia na ang ko thang mo hin. Person ne ani ata, mat sot ni. Set ta puk, bana mat sot ni. A zun zu ke ni hang lam ma kang hang lek, ka thuk, ka mo da series ma suan ni ka thuk. Asan na ka na ai ba, series thuk huk kine ba ini ti ba ni, so pau, a pau, asan ka na ne, pok miok ki a, ngoi om sa thei, ngoi om thei ki pungsan, asan ka na, ka yuk ang oi pungsan hi, ni tet kine ba series thuk huk kine na khu e u ya ta pok sa ne pok sa sa ba ka pa wot. Okay. I kan hok ya na pa wan. U, ane ning khu lo na kan. Series tung khu bang ka pa pop ke. Oh, na ba. Tung khu bang ka pa pop. Ko bai, ko bai series, ta khoi long na pi na thuk kia ka ra ta. Ta gini dai he pho se am su ma. Ani ye kai na. Ka ni ning so do wa. Bai. A so do tu ma ta, dai ne ani su ning tam ha ta ka ke. Asin. Am su ma, am su ma. Asin. Do ke. Asin. Ik oi yang a. Tu ham ham ya ya. Tik ta na ti, ta ka, ta dai ang khenuk sing khai he, ti deng, oi na yuk na pu de am ka nik sing ha, o boi. Ti ana pe, chun de, nok a dak, do khai, ngai sum maya ka, ka man ang yok ha ma ka ka do khai. Chun de, am na, na man na bi, pok khai bi am na ngai de, ta khang a wan nuk a nik sing. Chun de, a chun na mo ya, na mat ko dai no, i ti bai ne. Do kia nang ngai, ham ha ya ya, bơ. Nang oi nok kheng a, i ta ve o. Ya im su pe sum ta pai zong ko. Ka ning yok khoi bi ka do khai, u a yuk ti am gak sing. Na man na do kia nang ngai ang oi so he. Si e, na ni ma e vai, o vin le ko a khu. Na lân lang hlot vay ya, a ngoi tơ ning ya, tung a nam yuk tung yak su se, u sam lơ na lân lang hlot vay. A ngoi tơ ning ya, tung a nam yuk tung yak su se, tơ sam lơ bơ na lân lang hlot vay. Khong than tơ na tơ kho thai lo be khai, khong a kơ na khong sen, mat kơ na mat vay ni. Ôi, lư ni, tôi xin rằng mà lư nang ao khá, tụt ei lơ bơ khô ngồi lăm thái tô. Khô than tơ na ta khô thai lo bên khai, khô a kơ na khô sen, mat kơ na mat vay ni. Ôi, lư ni, tui se prang ma lư nang ang kha, ôp ei lơ bơ khô ngôi lăm thái tô. Wow. Am sư ma đô gik khang à. Tô tô kong na le. Ai covid am pat tet ki bơi na ti ngoi bơi. A sa covid sa. Anai ngan ye ya tet le wa bơi ta rai ga nai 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 tang so ko covid. Hi pu toi ke ko ne na. Am se sa o lu covid-19 a ko ne let wai. Thong wai lam up et ya kong sin ka ta. Am hau len chim ma ne than ti ya bơi. Ta phet lam ma nai ngan ye tet ki ta phet lam ma covid-19 ne. Ya hok ya muin hok ke thon ne na. Khong wai lam kam huk khai mo, kam huk khai mo tia chang he a wan su, so ying pu pam hu, chong cha hu a we a su nam. Khong wai lam ôp ei bơ tia, kong sin ta yan ha ka, ka su a. Tô tô kong ne. Ang ơi, tô tô kong ne, a tik pe wek ki. I ti ba ni, u ni ye ya, bơi, mưn kha lam bơi sương ki, u tik ta na tia, khang su, ngoi i ba we wai am nik sing upama, ik oi, sambi e ko toi ham nyo bo no. Mane pian ja in ba long male za da phi po dua. I ti wai ni. A tik pe wek ki. A hin, kap ki wan ik ba tô tô kong ne. Hin am ka nik sing ni, ni a ka lo wa, tô tô a tik pe. Khang bi ta di pe ta bơi ya, ta di pe ta bơi ya, ta pe ta pe. Mưn kha lam a pe ngoi am tho lo wai, tho lo wai, kak sing a ka le ik ma pian sin wai. Kap ki, tô tô kong ne, o. Chun ni kư ta, jam kiang ơi ta, ai, wan a mân nu, na yu mang, bơi, bơi, ơi, ta bai so, ying ơi sima, ơi, ak seng ơi ta, i ta ve ha mo. A, sa kona ta, ka mo da yum ti. A, ye man. မင်္ဂလာဆောင်သီချင်း အနံၣ်တၢ်လၢက များသောအားဖြင့် နံၣ်တၢ်လၢက နံၣ်တၢ်လၢက အတူးပာ်နာယီသီချင်း ဝဲခါ ချီးမွမ်းသီချင်း ဝဲခါ အစနထဲ အံၤန့ၣ်တံၢ်ဝဲန့ၣ် အစစယယၤ ထိုးသီချင်း ယဲတၢ် ဖက်စုံ ဝနံၣ်ပျူၤလီၤန့ၣ် ကိးကိးလီၤန့ၣ် ကျန် ဖက်စုံ နံၣ်ဆူၣ်အဝဲ အၢၣ်စူၣ် အပျီၣ်စုံ အနဝဲဟဲက့ၤ နမ် မင်္ဂလာဆောင် ပတ်သက်ခြင်း အၢၣ်စူၣ် မ့ၢ်တၢ်ကဟဲထီၣ်န့ၣ်န သကူတံၢ် ငါးဆူၣ်မ့ၢ်န ကယုၢ်ဆူၣ် ကမ်ဆူၣ် သးဆူၣ် ကပိာ်ဆူၣ် မ့ၢ်ကဲ အစနမ် အစနမ်တရီဒီး ယဲတံၢ် အံၤန့ၣ်တံၢ်ဝဲန့ၣ် ပော်က့ၤ ပော်က့ၤန့ၣ်တံၢ်ဝဲ သး နိုင်ငံခြား စပ်စပ်ဘၣ် သုတၢ်န့ၣ်တံၢ်အူ သုတၢ်န့ၣ်တံၢ်ဘၣ် မူဘိုင်ခွန် အတော့်ကင်ခွန်ဟါ အစ နိုင်ငံခြားခွန် မင်္ဂလာဆောင်ပွဲခွန်ဟါ ယင်းအိုက်ဘဲ ခီခီန့ၣ် ယင်းအိုက်ဘဲ ယင်းအိုက်ယတၢ် ကောင်းနၤ အစမတ် အယုံယတၢ် ယုံကဒီးစ OK ကမနုံကဒီးစ ဟောဒီး ပေါ့က့ၤန့ၣ် တၢ် အိုက် ယုံအိုက်လီၤ စတၢ်ပာ်လီၤ chorus ဖြစ်ဖြစ် အစ OK အငိုက် အနံၣ် sing နၤဝဲယၤ အတမဖုအဲဝါ ဘိုးဘၣ်နီၢ်အပဲ မၤတၢ်မၤတကဲအခါနပီအသး ပိုင်ပိုင်မြူကုမပိုင်နၤ အသင်ဝေါ်ကရူၢ်မၤ အကစၢ်စၢ်ကတၢ် ခုံဖုံမၤတံၢ်ဟီၣ် ဟိမ်တွံၢ်လူနံၤလဲၤလၢခါ မနီၢ်မၤတ့ၢ်မၤန့ၢ်ယု ခီၣ်ခံခီၣ်အသွံၣ်လၢနံၤအလုၢ်မလုၢ် အနံၣ်ကတံၢ်အံၤတုၤဖံ ကောင်းနၤ အပျီၣ်စီၤ တၢ်ကၢင်ယါဒဲးခဲဝဲလီၤ ကဲကဝဲ ကၢင်ယါဒဲးခဲဝဲလီၤ ဝုၢ်လိဟိုဘဲင် အဟ့ၣ်နၤငွေကၢင်ယါ ဟိုဘီၣ်ခါယါကၢင်ငါ ကဲန့ၣ် ဝံၤဒုးဝဲန့ၣ် ဒၣ်ဟဲ ထုကစၢ်မူကီၢ် ကယီၤ စူးလီၤဘဲ ကဘၣ်အူအင် အဟီၣ်ဘီၣ်ဘဲ ဟုကဲစၢ်ဘီၣ် ကစူးလိဘဲ ကၢင်ယါ ဟုဘီၣ်ဘီၣ်ခါယါ ဘၣ်တၢ်လီၤ ကဲ ဒိၣ်က့ၤ ဒိၣ်က့ ၤ နန်းသူ ဖဲလဲစီၤသုန် ပလဲဝါန့ၣ် ချင်းပြည်နယ် ဒိုက်ခိၣ်အကၢ်ကဲကၢ် ဟီၣ်ဘီၣ် အနုပညာစစ်တတ်စွာ ဟီၣ်ဘီၣ်တၢ်ဘိးဘီၣ်လီၤက့ၤ အံၤတဒံးအကၢ် ကဒံက့ၤနန်းစင် ကိုယ်တိုင်တနည်းကွာ အုံကင်ငါတန်ကကွာ ခါ နန မူဒဲး ဒိုးခံ ထံၣ်ပူၤငါဘၣ် ကဲကပူၤအဝဲ အဝဲနင်းစဲး အဒိၣ်ကစီၣ်ဝဲ အမ့ၢ်ထံၣ်ပူၤ ပူၤမ့ၢ်ဒၣ် အဒိၣ်မဟီၣ်က့ၤအကစၢ် အယ အမီၢ်ဘီ အဒိၣ်ထီၣ် အဒိၣ်က့ၤအကလဲၣ် အပျီၣ်စီၤဝဲ ဝဲဒဲး ကနင်းမူဒဲးက့ၤ အိၣ်ကနၣ်ခိၣ်ပီၣ် နန တုမ်လိာ် ကမူဒဲးက့ၤ အံၤန့ၣ် ဒိုက်န့ၣ် သူ ဘုလိုအကၢ် ဟဲထီၣ်ဝဲကၠိၣ်အသး စတဲ အိၣ်ကဲၣ် စၢမ်နံၣ်မူခွဲး ကံၢ်တၢ်ဟံးတၢ် တၢ်ယီၤအတၢ်လူင် ဟီၣ်တၢ်ဘဲက့ၤကိး အိၣ်ကဲၣ်ဟံးတၢ် တၢ်ယီၤအတၢ်လူင် အဝဲဝဲအမူလိာ် စဲယီၤပံ တၢ်လူင်ပံ အဝဲဝဲအမူလိာ်က့ၤ အခံ အိၣ်ကဲၣ် အနံၣ်တံၢ် ခံဘိၣ်ဘၣ်တူၢ်တၢ် အနံၣ်တံၢ် ပံ အနီၢ်ဘၣ်ညါဒီး ခါနၣ်ထၢၣ် အနံၣ်ယါဒဲး အနံၣ်မူဒဲး အစ့ၢ်နၤ တုမ်လိာ်ပံ ကမူဒဲးက့ၤ ဟဲထီၣ် တုင်လ့ငါဝဲမ့ၢ် ဟီၣ်ဘီၣ်စီၤ အနုပညာစစ်တတ် တဝီလီၤက့ၤနၤ အနုပညာဆို ကဒံကစၢ်ခု အဝဲသူကဝါတနာ်က့ၤ ငွေယူက့ၤဟဲ ငွေအုပ်က့ၤဟဲဆို မ့ၢ်တၢ် တႃႇယူၵ်ၸိုၵ်းက့ၤ မ့ၢ်တၢ်ဟဲက့ၤလႄႈဆို ကယႃႇ ကယႃႇလူၺ်ႈဘၣ်က့ၤ ကယႃႇမူဘၣ်က့ၤ ကယႃႇငၢႆႈဘၣ်က့ၤ သနာ်က့ သူ သနာ်က့ နာမည်ကြီးက့ၤဆို နေထိုင်လေ့ နန်းခွဲ တီႈဟတ်းသင်ဆို အင်းခွဲ သနာ်က့ တၢ်က့ၤဆို ငွေ ငွေစဝါကဝါတနာ်က့ၤ ငွေစဝါကယႃႇဘၣ်က့ၤ အူနူအီႇဘၣ်ငွေက့ၤ အငွေစဝါ အံၤ အပုံစံနၢ် performance အံၤ အပုံစံနၢ်ဝဲက့ၤ အစနၢ် ခွဲးစဝဲက့ၤနၢ် အံၤ ကလဲလၢက့ၤ စွန်စူ နံၣ်ပၢၼ်ဝဲနံၣ်ဝဲစွန် ပီႇသၢ ခုၣ်ကူငါ အနုပညာ ဟဲပာ်က့ၤမၢတံၢ် တွၢ်ကငါအဲၣ်လီၤ တကငါအဲၣ်လီၤက့ၤ ဆို နံၣ်နၢ် အကဲက့ၤ အမျိုးအစား ကပာ်က့ၤက့ၤ ကကဲက့ၤ ကဒံကၢ်ခုၣ် ငွေအင်းခွဲးကယႃႇယူၵ်ၸိုၵ်း ငွေအင်းခွဲးကယႃႇယူၵ်ၸိုၵ်း တပၢၢ်တသၢသၢဟဲ ဝဲက့ၤ ဖျါမၢ်ဖီပျၢ်ဝဲ တၢ်တံၢ်အမဲာ်န့ၣ် ကံၢ်တၢ်ဟဲနီၢ် အစနၢ် ခက်ခဲ ဟံးနၢ်န့ၣ် နံၣ်တ့တၢ်လီၢ်က တုပ်ၢ်ကဲတုပ်ၢ်ဘၣ်တၢ်ကတုမ်ထဲ အကံၢ် အင်း ကံၢ်ပိၢ်ဟဲနီၢ် နံၣ်တ့တၢ် တုပ်ၢ်ကဲတုပ်ၢ်ဘၣ်လီၢ် တၢ်ကတုမ်ထဲယီၤ Amu nang em yong oi lok kha eti am parik tan e na bu wa ya. A chi su am yin sai ye na san ho kang ke kang kang ke ke thon ne na. Tu ko na ka dam lo sa ko na. Chong om ka kai hu ko na. Bachelor zu ka pi ko na wa tu ko na wa. A pi pi ta ti ka we lok ke mo thon ne na san a la na ngoi phim za he ya skoi thuk e na. Series ta kua piang nge na ka po pia sum ta. Wa ta na su ka dik sa ku pisa su pa kini ti wa ya sa. Nok no wa na nok no wa series po lo kina dem ko no series po lo ke. A tu ana wa ta na lo pa nya nan a ngai ta e ngai parik tan hom. Na ma ka di ak ku pisa su pa ke. Jo su tu ke e ko la ya tu ana wa. Ka dem ko na ya ka po pia parik ta na ma ka po pia lo te ya cha lo. Ya. Ikoi, iya khun hi ding ya tuk tana ti na yuk suk ham ha ya ya ti ngai om na yuk suk ki bung zana boi na ngai atet ayoi ik khul hau iya khun hit kham han che ya boi na. Oi om ka yuk hi. Setan ka ka hana hom. A yu ta ka yuk ki. Jo su tu ka ti lok ba su a po lo dat nung. Am ka po lo dat thon ya na sana khet am ta ba recording sai na wa am bem hat na wa i am be ke thon ya na. Ka yuk pong tan sin ka tat pong ko hi. A cha lo am ta setan chong ta po wa setan ta min po ya de. A suk set lo am ta ka wam hi e be poi poi ka wam hi e be poi poi tha tha thot ke. To ka dik sa ku khon ta shi ta na yu ya ku a sai zu ka a sai ta ka sai. Jo ma ya ya tu chiri sang pa lo ke ha sa ta tu a setan ka ka ku na ka ya pyam sa he ya. Setan ka ka ya ku hi set chau set khon a yu i ka pha lo ke thon ne nang ke i hi. A pi pi ta wo lo ka so cha ning. Chin a nu ta ni ang ko bi kang ye kang kang oi wai dat po ke sa nang ta sa nak te a. Phaya chong ang ko hom solo ang ko hom ka sai the ka sai dan hu ke thon yan asana ku setan pa wa ku hi. Series a sin a pi ta series ma thok sai e wa pi ya. Ti chen ni ka yam sun the ka yam sun the asana ku ma hom kam hi e be am tan sin ang ko ka yam hi e be ko kun we ka yam hat tha na ka yuk nang notebook. Tu ya kam zu mi nang ko kam chu li nang ko. Ko na tu tek e kyang ko ha sen e tu te nang ko da e ke thon yan na. Azun mai ni a kamat ngai ang bi setan ko dan. Azu lau ga khun e sum lo ta khu khu za i bi lo wai dia sik ta za bu le bai ti ti ja lok kia bai lok ki ya sik bai sai ya. A kani wan ho ko dan se na nga kani yuk wa kum ha lem ho sau se wa kani thuk be ge di he go. Azu na wa sau ki bai e lo go. Ini ni sin ye ge ni he zun ni sin ye ge ka le azu na ching oi ta buk za thuk e ni wai ta khui go pe na ta buk za oi om e ni wai bi um loi yang kong yu pha wai bi um loi. Hina nga concert, dai music concert ti lun he thong ta se kong. Nani bo u hina nga. A, asin iya chini a chong aya sa pi sa na yom the be se ma. Ase ba dai music concert ti so da se. Complete la ba be ke, ni pui he ni dai cham yu he sen dai music concert. Ake sa he ke na power lo wa te na pik ko so na. Ase na se na ka power ti kang oi kang oi na wa. Ida toi a chung ve elo myo bi lo na kin ma ni ma ta dai he phua. A ti a pon so o hi na bi lo hi am soi ki ti pung zana. Na ngai tu na ta ida ve o. A zana toi a chung a khu. O ye ta. A toi a chung a ya. A i ka toi chong na ni te chang. Hiba simple ha concert ang ko ha simple ning oi le studio ning oi su. Am teng e kini ti su. Studio oi yak thaka studio a tani to nak theda. Concert ning oi wa simple ning oi wa su. Confident api awa awe wa huk ki. Sang kana do re mi fa so la ti do, chromatic diatonic scale so nim do re mi fa so la ti do, hat ke ning ai e jo so ta ke ta ke, concert ma simple ma simple khana ning oi lok tu nam lung wa am pi am hi mi ke ning ai e jo lung wa am hi. Azana toi tu azana toi tu ka ka mu lo. Azu ni mo ne ta key am cha flat ma phibu, sharp le ma phibu, tia ni ngai e cho. Am flat, am sharp, tia ni ngai e cho so. Ta ke ta ke, a pi ni ngai chang, sharp ngai ngai ki, flat ngai ngai ki. Azana the la, azana the ha. A pi na ko ru ba ru ma, i ni ti, a pi na ning oi, ning oi ya ke thon ya na. Atan ni thai so a ya ing wai, key a ya ing wai, yo sa. Toro, concert a pi na ning oi ha, ni cha studio ning oi ha, ti dan, he sharp tin sen wa, ki tia. Atoi jo kam hu we. Na na di ku gita o ke nang ko pi gita pi na dum lok ke. U, hok bo na pong ko no pi pi na u le pi pi nang nam hia. Anang oi om ki ana dup kong ke, i, oi gita ko ni yom them thang ke. Wek ki ma ana chang ko wek ki ma am ani nga. I di wai ni TV ku bu boi, solo u ana cha yang hok bo hok bo bung sana. I oi lok ke ya. Ku ka na bo no dup kong neng ke o, na nu nu dum ke o. Tum ta kapa no, kapa khe da, kapa no, atum ata tu. Ke, kapa nong oi ke. Atum am tum thek khot lo kapa nong adi ka. Ke ka sum lo sun, ke ka sum lo sun, kapa nong am tum, am tum ti. A in diwan accident, mi pok akam, mi pok akam accident, ya na hin, ni tum nang hin let, let khale, hinang, hinang kho ha, mi pok tek hina. A pa ngin ta hinang kho ha, pa ngin ya na, kita tum ni ya. Ti kiam urong kapa nong am tum. Adi wan ta tup khum yo ka tum ta kapa nong. Chokang them khong nang, nam them kho ki sia ti ya ta, ti ti cha cha ta u am be. Mun le la ya, mun le la, lo la ta cha ki ta, sun ke ni ha yang kung kapa ke pha lo la na, ana pha ko ki ha na, hin su si, hin su ti e te jang. Ta ta woi ma teng, su lai na ya na, sa na, hin su si a ti, hin su ti a ti, ti yang kho, C, D, E, F, G, A, B, C. A sa ba, ki progressing, sa ba se ti te jang, sa su, am hat thai na. Ima pha ga chang ki tak sa de mat nu. Practice mya mya ka bin hing a pho ni ti wa ya. Sia ta tu we ka sia ta u a ti cha u am be ham. Ke be ka sim be ka u le ka bu, ba ka bu kho se. Ki ta ta lo ka yu tai a tin do a ki ta. A sen se tum lok ki he no. Ti ki ti u le tum ke wa se khet khet khe khe phai phai ya. A se bu ka song deng ki nya ni chang ka pi lo nga bu song le. Ani he ni ku me ka ki ta yu do le. Si ki boi di ki, man pa ya ya, di ki hi ka yak suk ngoi ka ngai ya. Di ki sin ka dup tek duk suk. A suk mo, ka kai ni da, am yin ne boi, ni mu kum hu sa le ba. Ta kot anik du su ta kot, a sun jang ming su chum sa la, a sun ma tum la. Ia di ori bi am nik sing. Ni dam dam lo ka na wa boi. O hin hep wa ti ori lek hin ia uksu, hin ia uksu banya dia nik sing lo na. A sun, thim phung a ke ka dik sang a, a si, a tin to tu man no, pha jong phom poi ba, po kia ka ngai. A si ka mat ta pi a, a myo heng ni, believer church ba. A si nang a na lok ki ba, ki o ke nang ko na tum sang ko, na pa wan na ka bai, ka ning hu a bai ta lok ba, ham ha ya ya, ka ning sum be. Ni bu, ni khu bai. Na thong le pu ya pu tan ka ka yam sam. Asana believer church nu, nu wa ni bu atin no phom poi sa ki ha kang a. Sa tin no phom poi a. Tong ya an he se, tong ya khon se. Won chen, keyboard a dik sa sa sa. Asana a khe dan ta tong chat, tong chat pi ti sa, mat ki mo, mat ki mo tiak tha. A ki pi ta long keyboard mat ani a jang ki ta the ta. Ini ti wan atin tu tin ta. Ngama ka han hom tik won sa ke hu. Han la ma han mat ki mo, mat ki mo, mat ki mo, mat ki mo ti ta. Ke nam sum ti ne ka di hat ke tha ne ka tum. Ka tum lo kuam tin dung ho. Atun tin lo pom poya. Ache lei so vek ke ka mata tu, bu hung ba. Ani bi tum ngoi ke lo ngoi ke boi elo la. Ani lo ke, ani ne tum mak ke. Ani ne tum mak ke. Ani ne tum hoi ke. Sa ne ha Jubilee poi ang ko ne ha poi chi poi kong. Atin lo chi he ba ve hap ja sana ta. Sana tin di, atin lo chi ne. Poi chi ta pe, poi lan ta pe ne sai nan hin ha thong pi poi ang ko sai na. Ani tum hoi, ana tum hoi koi. Ke, ani atum ba bu ya na, ani ne si atum, ti atum, ani atum ba bu ya na, ke na pe, ini ti ba ne, min sia, cha sia te ba, na tu bu hung su, as na pung sa na ya cha kum. Ajem thim bunga na ni lo se na nga, ka ni yo mu ne ke tum pe ya, ne, nga ta ma ko ya ka le boi, hoi, atin tum mu ki se taram pe, ko taram ti, wat tum pe, atun ching taram pe am hu khoi ne, ben da boi, ben boi, ang yung ko sun, ki da ta lung tum the ta ta, doi mo ki ya ta khan sa. Mut bi music, wa, yuma ka le chan. Nani tum nau ka be se ngo hu hu so le se, wei. Ka ni yo buk buk ke. Mo nang he bi ka mo ta bi nyin se ya ba be. Oh, ani he bi tum te ye. Oh ya, isik wan sa wa ka ki diang kwa. Sik sin am su ma mut bi bo bok lo na ke. Tro, wa. Ti ko ida. An dai ne hin ma ni tu da nang da so ro hin. Ke ni he te ta bia do bi, se u cha de, na bom so na bi se u cha ki a bi, ki da bi na na mi lo ki, organ zo bi na na mi lo ki. Ni ni dai he po hi, anu bing ya hin, i lo ka ye ji ki, hok ma da na dung da to. I da ni tho na tin ki. A sin, ni, hi na da, da dai le ka si so. Ha, buk ki he, ni bui he na, Yom hia woi lo si ma. I hlau ka ni hlu ham ki ma. I sop ta ni sen hlu ki. I da hlu ham ki. I level ta. Ni se wai hlu ham ki tiang ko da. Nang ngai mu ve o. Oh, asan su. Oi gom su e wai ti ka ngai lo ku asan su. Oi, om sut elo ha, ko ni dai sa so, phalok ke, ni dai sa so yang thei hui ke, ni dai sa nom, ati ati bai sung, uo be ya hom, a o ba cha hi nom kang thei am be. So, kasi kani yang ko nom thei ke ha nom, a dom ha ke su kan ka dik sa hap ya sa nam. Ang thei ke ha nom, a o ba cha e tia, tai su kang thei so hat, ke sa na ko, Kana le lo su i ni tia chang ka dam lo kana. O ni dai le gang oi, ang oi ki u am be, ni dai le gang oi am be. Ni dai cham yu hinom, cham yu tumat, lu myu tam yu, cham yu tumat a thon ye na. Cham yu tam yu zunu, cham yu myu a zunu, am hana ni pen wai su zunu. Yin jim hu ni ti su, hu lok kita. A, zunu zunu, hani nang oi ta, hani nang lam ta, hani na saka ta ti lok kaya ta. A, zunu zunu, cham yu mada ning sing wai a pho, chang nu, cham yu mada ya tam ha wai a pho, so, ni yin jim hu hu lok, ning oi hu lok, ning lam hu lok ke, ning thu oi hu lok ke thon ye na. So, dai su, ni dai su, ni dai le ga ning oi su, to ki tia kam hu. So, bang oi yang, bang oi, tu we yang bang oi hi, em kam, bang oi hi, kamot nom am suk nung. I ni ti wa ni bang, ai tia su ni ti wa, ni ti wa ni wa sung, oi yu wa hi nom. Dai oi a keda, bang oi su ai tia ko kon we ki, dai oi a keda, bang oi ka phan ti wa sung pok myok ki we to ka hin na me ti yuk ki ha yuk lok a, am cha na ma san ha theda mane ong do. Ka sai thik kha ka ngai te. Inam, ni dai su, ni dai oi su, ni dai sa su a yi ti ki tia ka mu. A zan pho ka pho di na dai oi ni kang oi, dai sa ni ka yuk, dai sa yuk, dai sa su, dai oi kam su ki. A zan pho ne na. Na ta legacy show bu kya. Paritan hom, dai cham yu lungen hom. Nik thana wai lhuk ke. No a, dai cham yu ni ti zu. Khom de a khana, dai cham yu mat ang sing wai pho, ni yin jim hu, mat to a we wai lhuk. Ni yin jim hu zu ang dang wai lhuk ke. Ni yin jim hu i bang da kha ni ti a jang, nik chu ni be, ning oi, ning lam. A zu nang wa nim da kha thon ye na. Ingling ong oi thei pe ki, ni dai cham yu da ai ki. Bang ong oi thei pe ki, ni dai cham yu da ai ki. Tama ga ingling ong oi bang oi thawa ong. Ni wa tama se. Saping ngang ko za na me ti ki, saping ti che nang ko. O, ong oi thei ki om da ai ki ni dai cham yu. Ni nam, ni dai cham yu, ni dai cha, ni dai ong oi. Ek sing wai a pho. Ni yin jim hu, ko a pa pyo wai a pho. Chang nu khom de a khana. Dai cham yu, dai chang tumat tia yam hu wai a pho. Ni dai oi, a yi ti, ni dai sa a yi ti ki tia. Ta legacy show bu ki. Ma ti ma ti ni ya su ke ka gu. Na bo ni am han se. Tuk ta na ti ni khu lhuk ki. Ni yo ya lhuk ki boi. Ning oi om, ning tu lom lhuk lang ki khang tumat tia. Kham yu tumat tia ni ok sing na wai su. Lhuk ki. A zun na lhuk ki mu lu a hi na. Nang ni ang wai so he no, ke ni he a mo set u lo na ni o u song lo su. Am su ma kung yu ni. Ke ni dang a be am su ma kung yu. Ke ho no. Tu wa ni dai so ho kap to hu be ki tu wa le la lo be lo. I a nai nga na pha lo be mo da so, mo da yu, mo da lu mu ye, mo da ka cha lhuk ki, mo da neng u u to ki, u u to det ki, u u ing om yen ki, vek ki ti lu ka wa sum lei hu nok bem nia, hi na ta dai legacy show hin bi ka boi. A zun nia ti ka ta. Ta ke i di wai ni, a lo na ni, na ni na jo so, na ni na tho nok khoi bu ka tu. A zun na khit su tu, in hit lo ya lo be ki, se ngan hit. Thi pong he se lo so be bi ki boi. Hoi a, a zun ma tu hat ta ni tin zun ma, am loi kha ki, di the ta ni nok cha zun nga. Ni cha nei lo hot khai ta boi. A zun a ka se ke nu sut ei lo le. Ai, in hi pong he se tung seng ko ni bi khin be mo wai ni. Le sia bom so ke, ani hung ha mang boi. Ani legacy. Am pa le ka kan da won bo. Tu lo, ani bi lo hot, ani kan da won, ani legacy yo tok pe wai. Du khum hana ta boi, yo to khut pe wai, mat pi thi wai, u pi thi lo wai, nong la nong da, boi ni tu so hem han nong, o ni, suna khit kha ngan, he thong wan chi nong, o, sun suna ana, bi lo khoi ki tian, hit te yang sok long bi buk be khai he ta. Suna phua, tu ngoi suna, ang wai pi, na, a so long thang ma pi, na legacy. Kung ning piu wai ak ron a bi lo da ki tu kam kan hik sing u. I di dia ka. Ha set a toi bin nem ni ni dai ne bi sin ye ki. Social media bi ang long pho kia ka le. Ta me am nok cha du ngoi hai bon ne om the lo zu. Am su ma do ke. So lo. Ai na. Tadai Legacy Show hin geinum bi kaning mix set, kaning khuilo, pho na doi, na lo bi kaning ye na ke. I lo ka da a chung, a tung te khai ba ka mon no doi zo. Am su ma, i a hi su tau pong su mung ching bi lo de zo ka bien sin te. Du, thela tung la tu na nga, zo na nga, a ka sa mu tu mat kak tho, a Sodom ku yung ko mat, boi, sa ya. A tu ka yung ko mat kak tho bi, e lom yo, ka ok tho lo hu bi, a ka le tu nang na lok ki. Am so bi, a mo ta su tau pu, a kho lo wa ka le. I lo ka da hin na ni dai Legacy Show hin, ni mo dai kam yu he pu a. A jo, a jo Jisu, boi, ti ban pa le ka da. Ho po da hin yo, yo ku ni lo khai ti a, yo ku ni khai ti. Ai, ai, a do no ka mong lam ta i da vek ki ti a da na, na tung ta to, na tung ta to. Dok ki ni ti a ka mu. A chu ve khai ni ti hom kam huk ti. I kini te chang, ni dai cham yu su, va pok myok ki, va dom da, va dom sa ki, khana va phasa ki na ni a chang. I ni ti va ni. Pui a chin, a tin ni pen e ki ta, a tin ni tuk ki ta ko ni ki, ni pui ni pen e ki ta ko ni kia. Am han ta ya ta khu, ma le kha, am ni hloi na ni le khan ya ve, am han ta ya ta khu su i ni te chang. Va dom sa ki sun, va phasa po ki, va mo the ki, va ya the ki sun, i ni. E ya se tak te le, e ya pha tak te le. Ni dai ti ta a phu, ni dai ti ta ang, i ni ti tu ta Legacy Show sa ta chen, ta dai celebrity ti ang kho, ke ka mo nom ta dai celebrity ti a page ka thong ta ka thong, tam pok myok ham. So sa ta chen, ni dai a, ni dai ti ta a, pok myok ki thon pok kiak chang, sa ka na ni dai ti ta a, pa wun chen ta pa wa shu phen a sa bang, pho pia wai su em hi, em mon em mon pho pia wai. Ke u ke sun, ke kan ka pha, ke kan ka sip, ke i a sen tan, sa te phet, e mon, e mat wa, ni pia ai ki ni da cham yu, ni ti wa, i ni ti wa ni, pin ya am ni sung ha pi ni ti wa mo, pen, ni pen wa, ni pen wa ta khet ki. Jo su nang ang wa, nang fa ta su, da fa ta, woi pha ya wa la ki su ni da cham yu, li nga sa yo a, ak sunga, tua, wan he thong nen, he se ne, wan he thong ne san hit wa fa ta, na la kia thon ye na. Ai na, ai ba, ni dai ne a pho a, ta Legacy Show, a pho ang ta Legacy Show, ta ya ni jang, nong la nok tan i ba muk khai. Ti ha, a min, a na tak, a min na tak su, let toi a kong the na pho kho su, mon na pi ning chi chu, a sa na the na, a sa na the a, a the la ma, nong la nok ta pho a pi, kong wa tik ton ha se na pi, nu pa nu, ai na mui a nang yuk tha na kia na cho sa ke ti muk khai, Zana thei a i ni ti vai ni, nang nik sing ek ki tu, tu nang su, Reverend Father a sin ana thot kia thon ya na, ta ka pa lu ma si to, ku mei sui, ku ye, lu pho kain phet, Reverend Father ha da set to na sai lok tu nam. Na bu na show su ning bu te le kha thon ya na, nai ngan ta ka pha hui ki na tung ya chin, Reverend Father heng han, la cham yu ti e yam hu na, ta ko ro hom thot ki, na piom sa thot kia sun sun ning bo, na bo ni, na bo ni, na dok ki, an ta le ka si chon, na chan si sun ni, da cham yu, nong la nok tan ek sing da ko ni kia, na ngan cha tan hom, na pui po, lu po khai pen hom, yak sing lok khai he, so na po su, na song yo su dok ki, tia ka hu ki, na bo ni pa ta. Na bo ni, na, hi mo nang bi, India ang ko, ia kang bi, na ngan cha to a chung, India ang ko set son, kia ka, ba, i ni ti le bi, Mat pi a teng ni, ni dai khua ve het kia u bi, ak se pen dam ni ki. Se so thu meng, meng ki am yin a bi je ki boi. A bi li so je ki ni ma thoi, thoi so lo. Mi goi gui nu khua. Min tan ma phong a bi ana je, je lo so ki. Ba ku ku yu phong ana bi ana oi. Yang kung thoi yu phong am soi. Yang kung yu ke lo. Thai lok wa phong a. Oi, Malaysia lok yu phong am soi. India lok wa phong am soi. Lo, American lok yung phong am soi. Italy la, Argentina la ni. I di vai ni. A zun zun phai ha bo no. Ka mat zun bi. Dia hi na ni dai khua hi khang a hi kon a ve no kang. Am ka to ki, am ka tat ki ko bang si ma bo no kang. American a, ana tun phaya no boi. Aso ta kale so ke so American so ya. Ta ke ya se a ji he so boi talk show he so dog ke ta. Nai ngai ye mo ta a le a pyong, a le a pyong vek ya sin hua ina. Talk show he sin a i a sing vek kita. Tu lo ria. So na ka se mo tin da a sun lo ka ni dai miu hin dang se kam kia ko ang ngai de. Sun a sun ko long bi. A i a bi. Ana to khoi kie, ana bi lo khoi kie, ka sui be khai, bi sui be le. Ani malam so, yok thu wa, yok thu khu sui da. Nani malam yuk be wa sui da, so sui da ku be swat ta boi. Ak siga matan a ve wai lu kita. Nok nok a, a sun na phua ka le. Sut e lo na ka mat pi kung ka yu ki, ak siga kung ka yu na ka nga. Ka ni yok khu lo ak su nang, nang ni he na pi, nang ni su ke the ta na ning wai kie, so lo. Nani ka ke de, lai lai le le, o boi pia, han se, o ya. Thuoi lo kong, tia. Boi, oya. Kei pi po wan no bang, tia. U nu pi gönyin pen, ule ai nam oi pia ina po um sa, hen tam bi am ma. Gönyin khayang, kang ngai che nang ngai bui thei ule. Hin, atik pe bek kia bo wa khu wa ni, ba tiang ngoi ule, hai hai le le a. Tu ho internet am aya no, kang, oya, khu no. Lo le nani ngo lo u su tu, am siu ma, mat pi ye kai. O hin, ni dai lum yo he khana. Idi bai ni. Mtho nok vek kia sik tan ani ve opi kak sing. Du oi, na nang thung mi nei lo pi pi. Am sima do kak ki. Nang ho, nang ming ho ke nang ho pe cha wa ka sui. Ala ka, khang he nang recommendation be de li. O, ke nang be hai boy ok thu nang sa. O, su dam na ong, a so long thang mo vek. Asin, uma le sa om hung za nak sing o ka tu ze. Om hung, a su tu Malaysia vek. A tu a recommendation be de li. Ani, thang mo sin nak thu wai su na mo pia. Ani chen abi, ai, ai ba king diang khua. Ai, wani bui ni sui khai hek. Suni kuni dai kho hia dang. Oi, om, a to tet lo bai hia. I ta ni po tet kia dang oi. I ri dia. Na, i, oi, siman, i ta ni nang oi phung be ya. I bong kho ta nang oi tio. I ta ni po tet kia. Anu pinya, mia to a phin. I ni ti wai ni. Ni dai cham yu hi a thu ta ni thu cha ke na, na fa ta, na toi mi, na mu mi, na mu ala ta, na sing ala ta, um kak sing. Ti lo sima. Ni dai cham yu hi ta mu ta, ta mu ta ni thu cha, ni thu cha sa ke. Chang am jan wak sung dai cham yu ta yok ni wang, ni wang so ani ja. Asa chang am jan wak sung ni dai cham yu ma tu. Ana po lo ngai ngai ke. Sa khan ko ai si ko kan wak sung tu won te mat. Mung ba sa ke apu, apu pung sa na sa. Sa ba sa. Phaya ti zu lo jong, phaya na yam, ayam thum ta pi jak ke. Soro, tuni ti lok phak pha, anu pinya, anu pinya tui, parami, tu, pa ke da ike kamat kunga, kaya mua, parami vek ke, nu pinya tui, visa pa ke, kokon kung vek ke. Tu ta na ti, na mun na ti amoya, ni ti ta su, wilang kong pa ke, khet khe ke, ani ya, thon ya na. Ni hnu lama khe dang tam, a ni pha e. Tu su, i ni ti a ni, internet khet phak ke thon, ni da, ni a ta ka Starlink, thon ya na, internet, sum e thek ki ha thon ya na, tu su, AI khet ki ha thon lok toi ki, AI ngang, pa lu chin da len, i e hlu e ni, e hlu e ba su ya na, lo sa ha, i ke sui hap deng ya kia a khet kha phak tia thon ya. Tu su, tu ni ha khet ak pu malam su, awa do wai lam nyak ke. Jo su, ati ka ta i ni tia jang, tuk ta na mon na pe na, na pa za za ka se pu kia thon ya sa na, na sa ni nak sit kia san Facebook a kong a, ke friend to ko wai, asana, lit kita atum he, tu let. Hand position no ba. Kaya le la tu na masu dok ke, hat ke, ya ek ke. Toro take take watna pak ki asa nang kho, sai thik kiang kho song. Tu lai ne tu, pok miok khaya nu pak ku ni se. Asa ai ba, sing thik ki be, a be ak ku ni se, a si be ak ku ni se. Thon pok khaya, niam hiok wai se. Tu kana, mu mi sa setan ni akai ham, mu mi sa awek ki. Suna, peng peng a te thik ki kita ka. Pa mi pa tu mak thek kung a tum thek ki. Wow. Khe not has a progression sa, awan kung a tum thek ki lo a siem pi ki. So lo, ka mon nom ka sin sa ki, ti te o ku, a hinak chang hi, music lama tu in wai mo, ama ni a sa mong thei sa wai mo ti a, ka sin sa ya ki setan o phap ki thon ya bu. Ta ti na, ta i ni te jang, ni da cham yu nu, ni da cham yu zo, phaya na ya chin ho ni ya ta kang. So, anu pinya tui pak ki, anu pinya visa pak ki, anu pinya parami pak ki a chang se, chong akai na wai, tu mo ali la na wai, pinya a si pu na wai, ngu ye chi je khet khe ve jang, pi, sa nang ko thok pat ye na. A zo ko na, aksing huang, aksing hua pinya yat ani jang pi, ni wan aksing pinya yat to, ni them khong wai, hum the wai. Tu ke ni a tin do, ke ni a ke ve na ani jang, ben hi, drum set ma ma, bass, keyboard, lead guitar alum, awan ai, asung ai a keyboard ye na, tuk ta ni ti a mo ya, lung wa am hu am hu khoi ke, drum set am hu am hu khoi ke, ha we ya, pha lo bu ye na, hin sui ba e tum, hin sui ba e tum ti ha, yam them khong nang tu su, namata ke mo nang namata, ne ne pa pa, ti nai khong nang ne, center phak ki, azana tenga, azana tenga, i di ni, dai cham yu, sikkim hat ki to ke tat ki ni hua chang, mi tong ni mhok wai hluk ke. Anan kana ta ku su Jubilee, a thing am hadang ko, poi chi poi kong e sai na ta, ke hin na me chi nu um ni na mom. Ne ne ha, tu ta na ti a mo ya, ka pok miok ki pung sa na ka ve ke thon, e na khu e. Asa nang ko ha chin anu ta ni ang ko ha. Ti chim jang poi ba, ti chim jang poi ang ko ya sai pe ye na, ta ya sai pe ye na. Hi ba nang o yam do khai. Hin nang o hin na pien wai, hin na pung sa na nang o khai. Performance, hina pung sana na zai wai. Mutta ti ti chen ma, hina oya mutta hina khet hina kha pham mut hi bana ton na za ta phet yam them khong na ta. Vek ke asana tai nga. Kaput, ni mot nu chang ma suhan nang. Naput Father Reverend Martin Manaling ani a phen, len han am nam hi da ai khai, ke ni len han kam hi da ai khai. Asana then ni ni a the da, ni ni a the ha. Anak sing anam hat ki, ana ve ha ki het hon ya na. Asana tali ka si so e bu mi ani ja, e bu ani ja, asana ko nu. Pok nyok khai, thon pok khai, watana pa ki, pisa pa ki, anu pinya tak ki, ni a hu ani ja, ni a chim he wa mi to, mi to ni a hok pet wa, ni a thok pan wa. A thu khai, asana ya, anu pinya ya wan he, pi pi a che jan lo kom tie kam hu. Na bo, na bo ni asun, ni yoi chet asun ni, tu su, ni ni su kit hong ni hi ki, AI pe ni hi lok ki, i, ni ang koi lok ke le su, ani to tet ba ya lam ma vek, boi, ni ni na hona get se ni na ngoi le, ni nu seng. Su, ani he su tu sun, chet chin a, ni kit sam teng kia ka, ani mata, su ji su. Ta me asun ni ting be, ani thona koi su ki, boi. Asun ni ke ni ka ti sen. I a mai para mi ve le mo ta ling ma wai, ni mo ta kho ye na wai, mo ta khom dek ye na wai, mo ta khom dek a pho. A bi so ta i ta bi hing wai. Ane so mo ta khom dek ko thon pok ki ti a. Ko sa piu hing wai a sen a ti a sik tat. Min yat ki a sik tat, bai wa jo lo le sik tat ko gan ki a. Di sik tat, sik tat pai sai a asa. Ai, ani ai lo wai sung. Ani ai lo wai, ani thon a wai, lu ki tuk ta na ti. Ka no sun mo, a sen na. Guya wa ka ta, boi a zin na kita wa ka kai be, lit kita affect pa nya se. Oi, i le piwang oi lit ani soi lo be zun no, ke no hik pa wa ka bu zun ma. I, hok pa leng leng anu ani thu ke the, i pa leng leng ani bu ni. Covid ka lang wa ima wa ka ta, ta ke lang ya lo se ani tin lo beng ta, mut nu ta. Ho lo lu wa ya bu swa ta ka ki zun. Ta tu ni tia. Nanga no nia ubi nok nok a, ni so no he, u a hina le ka si so bukin. Ni so no he sin, ni om thum thak pai thik, ka bo sin nu boi, ke sin, amun no am tum thei du sin bi. Ka mun am ka tum thei bi, no ka ka so he nu tum lo thei khai dia, nok ta sin tum nin ne no, ke ya bo sin no. E ro kum nin na. Amun na tum lo gok sita ka, ka so he nu tum lo khai ba nya boi. Azun tum han ki on, hi pong. Dung se long sok se om nin ki. Tu ke ni khu ka ni no. Ni no khu ta ni he khu ta i am no le kho di. I a ai oi ki e so ro. Ni tho no wai. Duk ta a hina dai le ka si sho nga. A zena ga yong go a so ro nong thang se nak sing o. A so ro a chin chin a bi dak sing o ki boi a so ro nong thang se dai nga. A zet interview ka bi nok sin nga. Ka bi nok nga. A zet tu ma dai po tu ma na buk le. Duk ta phung na set lo le i a ti ti a kang. Boi pia. Ta dai le, ta dai le ka si sho nga a so ro tu ma nak tho. Ya am su ma do ki ti le boi. Ka am su ma do ve ti le. A dai oi ti chem jang boi bo wai ting te yan he a lo hu a yu lo pai ve nung ti se. E lo bo le. I ti wai de. Oi om khai he, ai pa ve lo wai he a. A phi na yong ta, ting te yan he a tung ya lok pi. Lu le bo, lu a sik ta pi ve lom hai ve nung ti yang kwa min. A se kwa a bek ki ve lok ki ta, ai lom yo. So no, oh. O na buk ki mo ti nung sa, ai ka buk ki am su ma gal thu ai, ai bo ku a ve lo wai lu ki ti yang kwa. Am nin ta vekki. Tu oi ta ning thui no pi, am su ma do ga ve, so ta na i bi so lo kia ka le. A ti ga, an tu ni dai le ka si so tu oi ning thui no ka nga i, i gi hem na. Thuk set sa ka so, boi, i ba so, ni ya su e no so, eng, oi, o man phit phit. Ni ma dang thung mi ni no ka khon so phit phit nga. I ba so ta ni prik tat so he, ni dai mi so he, dai le, thui gi he. Nao suk ei zo wai ta bek khai ba nao a so dong thang mo ane ya. Ta lai le ka ti show bu ki prik tat ang wan alum. Ke ning huk sat ke. Ni ba u ni. Ta le ka ti show ni bu wa pho. Ke ning ye na ki he. Ni dang oi. Mya mya ha. A thon pa wa pho. A thon a. Ngui a. Tan hi ki ngui a. A bo da parami. Tak ki ni parami. A sa ta phet a phet phet a ni dai. Oi, khokon a thot wa pho a. Ne yuk thana wai. A zang ka na ni dai oi, nem su wai, ni dai oi, ni dai sa, ne yuk wai, ni dai lek, ne pen wai, a zang namba phom de khana, da kham yu su phom de khana, chang nu yak sik khai he tia, ni ya suk e kha thot ki, ne ba u ni a wan ke ni ye nak ki he. Na ba ni nang tu ngoi a solo, ka ke ni dai khang he phra, am su ma ni ye kai na ka, de dai a solo, thang mo a ni ya, Haksun bele hina da dai le kasi shong a koi la le. Ya wo ya India, Malaysia, Singapore. A i a nai nga nang phak kin a bi. O ni dai khang. Hinang oi the ki vek ki a soro hinang oi om do ki. A she u nin he thong wan chi nang a. Anang oi om lo ki thona ki vek ki tia. Nang a pen no ka ak do no. Inspiration tia. I di wai ning yu i anim lung a. O. Mot pi thon lo hung ho, mot pi so, mot pi sai ho sum mai, mot pi am nok cha ham sut ei lo wai ni dia. Ngok tu lok ki pi ak do vek khai. A sun he, a sun pi, ning ye na khai he, kung ning piu khai he. Tuk ta ke no nang oik suk ka ti, am sum a do ki. A se kong sen da i yam ti ve, kong sen i ya. Nang oik suk. Khanak khai pai ki. โอ้ กับพระนอกเคยบ่อย โอเค กับพระนอกเคยบ่อย อาเซน โห อูนอยุกปีอำกันอีกสิ่ง อูนางเอ้ยปีอำกันอีกสิ่ง เท่ากับกากเกตู้งอยคือตาหาดิเชน หมูเย็นไปเสียนซุยโลแบมหูโลแบ เบ้ย ตากุงยูเซีย อำซื้อมากุงยูไว้แกกิม อาสุดาเมยานี้ หินังอะบึกเกตได้เลย ก็สิโชว์บึกเกตนะปี อันนี้ อโซโลจีอะ สิเสร็จเลย เอ้ย ออมเบียกเนาะ อะ ถูกลงทิ้งไว้อะ เกยนุ่มปีนิงสุดเอยคือมันนั่น เกยยาติน นะเบอร์นี้โตแท้ นี่ออมโกเลยปีเบ้ย อะ เกยยาติน เอ้ย อักโตนำหูแท้ลง เกยปีนำแท้เลยว่ะ โบ้ยพี่อะ เอ้ย จอตัวมันกะโบ้ไว้แวกกิน นักปุ้ยร้อยเสมอผิดผิด ย้อยย้อย เอ้ย ร้อยเสมอแคทแคมให้กี่ ตึกตากะดี นิงเอ้ย ตะบุกสะทนเอาไว้แสงอาดิ่ง แท้แซ่หลอกกุงกะเบ้ย ตู้คิดซะเบ้ย แสงอาอันเนส่ง แต่อู้แต่ยองนิ่มขึ้นไปอะจองอำแบ นี่ปุ้ยนิกปุ้ยใครอะกักเกะ อาจุนอากาศนำแท้โลอุ นันนี่ปูไว้อันนี้ นันนี่บี อะเกะจุ อาลูกบีฮึกกิจุทอกผัดใครอะกายือกี อัง อาลูกอำบีกิตา นาบีนำหูลอมอ ดี อาจุนนี่อดีกับเบ้ย อะบีฮอนงานาบี ตะวัดนักปีเบ้ย ตะวัดนักปีอะกัง ตะวัดกานิกเป กานิกปุ้ยใคร เอโลลายามา อาสุดทะเบียมสุดเตยหามหนึ่งเตอเลยตาอำยา อาอูปี ตะเกะบิกกินว่า อีอาบีเฮิงบี นำแท้โลอุ เกะบี กันยอดสุยไปกัน อาจารย์ยามผิดผิด สักบ่ เงยสุนังอ่ะ ดูคือดา เงยไปก็นำหิแบกไข่อาจารย์สองกูไปโดนเลย เตะจักดอยนึกคือเงยโปลืมยาเกียงเอ้ยออม นาทงทิ้งไว้ไปเกนี่ ดาได้เลยก็สิ อภัยวันแฮ บึกเกียบริตันนะไปนิกนิงสู้ตอกตายอยู่เป นาซอนอปี นางมวยอำยุเสร็จติดอักดอ นางมวยทุกทิ้งไว้ปี สู้นิ่งตอกตายอยู่เปติเลย เป็นหรือตู้มวยอะหินา ได้เลยก็สิ อะสิเสนงอะโซรงทางมอง ถ้วยนอกตา อะหินังกานิกปีขายกะเกนี่ อาวัน นานี่เบอร์อูนี่เบ้ย